Guisoniamos. 1. Mete a bullir o roz en augua, para cuenta, dople d'augua que de roz, con un sinyal de sal, dica que siga cueto. 2. Tanimientras, talla os vechetals en trocez chicorrons, en dados, talla o tomate, a carrota, o bruno, e achunta-los con o panizo e con os bisaltos en o bol. 3. Dimpués, talla la ensalada bien fineta a o estilo chuliana. 4. Contino, achunta-la a la resta de vechetals e rechira. 5. Feito iste mezclallo, mete-lo en a fresquera dica que o roz siga fredo. 6. Cuan o roz siga fredo, quita d'a fresquera o bol e mezcla-lo con toz os vechetals e rechira bien tot. 7. Dimpués, talla os dados de formache e, atra vegada, achunta-los a o mezclallo e rechira. 8. Ta rematar, pica bien chicorrón o preixil e chita-lo por dencima d'a tuya salada. 9. Dimpués, chita-le o churrupo d'olio d'oliva e o sinyal de sal. Allora, a tuya salada ya será presta ta minchar. Que faiga buen prebo!